Indiinde haaneno. Gallame daagge gaaco tookki beemi yeshoon kuphiyoona ashoon xephit shuunooche ikko tunoona Awuraad katame qeejo arichita. Shaba shabaattoon ikka getoona Kafechoochi yebeene shaddiye Mashqare baaroon qeecit hinnoona baarooch shiiche qanne bi gedoon Dechi dubbiye qeejo arichita. Shiijeroon shiiche koote dooyooche kotii ariyoona gallame shuuriyoona qeeci hinnoona dicciyo qaawihe gettata. Gawati dubbiyoocha Qondi battibatti daaqe hospitaale goofo tooce diiriyoona boono imiroon qoyite immit kitamte beechino gettetem na'o. Hana chichno iche tane na'oche indiinde na'ona. Diggo waamma, diggoona beetote ooget Kafi Televizhiine dabbachina'ot. Dabbeeto mootish beeto Kafi Televizhiine kodochini saato badahanooch agdatoon haanone aboona. Balaachew Balaay gongedem taane, kallange gootnama. Shichiyoona qamini haana waan noo bashammona. Gallame daagge gaaco tookki beemi yeshoon kuphimmoona ashoon xephit shuunooche ikko tunoona Awuraad katame qeejo arichita. Katame qeejo gallame yoochi agane daagge gaacoon ikke turalle indeenoochi kexoon haggoona buubi qatanooch kotita. Gallame daagge gaaco tookki beemi yeshoon kuphimmoona ashoon xephit shuunooche ikko tunoona Awuraad katame qeeje kantiibeno doono Taariqany Hayle gettoona degalle maacce kudna'on hertooche kichooche biyoomi degiyoona iibariyoona kuphiyooch konjo geddi shuuno qaawihe noo iitona. Katame qeeje iibariye mooshe kilaaster koore gachuuleno doono Furo Adem boo qoodoona gallami tine qojoon kuphiyoona tookki beemi hinnoon mashaamiyo qaawihe iitona. Koti shafirooch katame qeeje taate inde cakachino doono Fiqre Malas indaakka katame qeeje taate shuunechina'ona yaabechina'ona dane qodete getoona hanikkito katame qeeje taate dane mooshe koore kexona. Baraqi waa noo bashammona. Shaba shabaattoon ikka getoona Kafechoochi yebeene shaddiye Mashqare baaroon qeecit hinnoona baarooch shiiche qanne bi gedoon Dechi dubbiye qeejo arichita. Dechi dubbiyooch Kafechoochi yemeene shaddoona shaba shabaattoon ikka getoona yoochi yarimmoon nabootniyoona 2018 maarinaatooch Kafechoochi yemeene shaddiye baarooch shiiche qanne xooboon dubbiye yaabechina'ona moosho beqqim kutna'o dantoocha gedita. Kafechoochi yebeene shaddiye baaroon qeecit hinnoona baarooch ubbin qodit shuurar koon gedooch hin xoobo wodde heenechone getoona Dechi dubbiye inde qeejech doono Wondo Adem biriitona. Inde qeejechino daakkoona shaba shabaatte qamoon gub haddi kelle agenooch ubbe shuunoona gallame daachoo daneto. Wojjemmoona gub woteto toochoona shaahe yibbaatoona boyehe getono biriitona. Dechi dubbiye qoco turiizmoona sporte koore gechuuleno genne Gennet Taaddes boo qoodoona shaba shabaatto Kafechooch wodde kiinechone getoona biriichi. Showe geena'o, gurmaashena'o, gibene nihena'ona gennena'ona baaroon hubbiyoona qeeci hinnoona baarooch boono qelloon qannayo qaawihe iitona. Kafechoochi shiishe baaroon qeecit hinnoona baarooch yeshita UNESCOoch kobariyooch shiishena'ooch wullitene heeno woddone getoona 2017 maarinaati baaroon xephotuniyoona 2018 maarinaati qanne ripoortoono gidditona. Giddet ripoorte toommooch shalligoona qoyito ichitot na'omona. Maaccoon iibaritoona maacce baaro tunoon shalliga kuphita ubbe xuggooch bi geemmoocho shalligo ichata. Kafechoochi yemeene shaddiye baaro ikkitino, degiyo, umiyoona diggitine baaro tunoon shiijerooch beshiyo qaawi beeto tunoon biriiti xoobe qoodechina'o bi koonatine baaro tunit Mashqare baarooch ubbiyoona ikkitinoon keyoona baaro biich qaawi beeto tunoono gettata. Xoobooch dubbiye taate inde cekech doono Asraat Adet indaakka barbare yaabechina'o dantete getoona hanikkito Dechi dubbiye taate dani mooshe koore kexona. Sheqqoona noo beggem haano waa noo bashammona. Shiijeroon shiiche koote dooyooche kotii ariyoona gallame shuuriyoona qeeci dicciyo qaawihe gettata. Gimbi dubbiyoochi Ufi Fidel Yohannis naallefena'ochi dooye kexo 2017 dooye yemeenoochi dojji beebiyaagit dooyechina'on qeeci hinnoona diirita. Beetelem Mirch daakko beeta. Mona waya wabete yole mudodo shita shitoe ona Echoona nappa shuunoye. Pirogiraamooch danoona wocho beshit Gimbi dubbiye inde qeejech doono Tibibbiru Asafi poppiriitoocha dooye shuunoon gamnoona iibaare gawaato bi tunetoyich ubbe qoodiyesh quxina'ochi qiiccoon qaawiye iitonem. Dubbiye doye koore kechi kereno dono Selemon Teshoomi booqo dona doye kexo xurittinon quyet doyon doyechina'och immi beeto tunon tiijichi ebshuno kuppe dabbeemmocho shalligichitonem. Doye kexon batto ati waqqaachinne tonone qoppo tonone hammeeti hamo oogetommon gaawoton. Doye xurittinon xiishiyoch hammeeti hamo gaawotone hini boono eeno, shirtenatoye dech tuneti buusheena'on kuppiyoch kaatini xaa'ochena doyon imoch hammeeti hamo gabeeti gabo oogetommon emirikito tuneti qoodoch andona shiitina'o itto buushon hin katinochena giddiqqi dojjootu shinqaawi he'i beeti wochoone no beshiimmo. Amoch andin shirtinato dechi tuneti nallefeena'o, wuhi xaa'ooch hammiqqi doyon daama boono hakkaane tuneti qoodoch, hin katinochena doyire, boono qoto kuppemmona, medebenya doye kexoch boono hammemmo. Tuneti qoodoch, shiitina'o, andotochi dego gubbotta ibeti moone beeto, awe beshe iwotta, daa konta kote ma wone, dojjechina'o boono immiti doyo, imirki betene beeti moyo beete, xurittinon quye beeti kaatona. Shaahiyoch dojje deggi qiicon gaachochena, boono hammi beeti hamo ando kuppeqqi, hamo qaawi beeti moone tadammemmo. Doye kechi boorde qichach dono Kifle Wolde Gabri'eli gawate riporton bo giddit goroch, doyechina'o gaawe shuriyona daachon boono kobereemmosh doye kexona gamini shuuno shuuneto tunon malletetonem. Giddet riporte guudona doyechi shiitina'ona doye yaabechina'ona yaateyo giito tunemmona. Tiit shalligena'o toommosh qoodiyesh kuxina'ona wocho ichatam. Doye kechi boorde kereeno doono Zeriyun Zewudi bo immit qoyitoona doye kexoch tacheya bede moyina'on tachona waammi doye gooroch mashaamto tuniyo ubbiwaane quyehe itonem. Doye xurittine toommoch oogicha ashuuno shuuna beene non atteto getone. Doye xurittinon gaawucha kupphihon, shaba shabattona dojjechina'och harchiyo immehon, hee heeyona waaqqana, kimo kuxoch gimona, boono shappon ciinnaqqa ceechiyon, bushisheena'o niheena'ona indeena'on ceeggaqqana, iinjo geddehon, bo doye kechi shappon boonosho giddiheete, boonosho han beeti shappon no giddihon, gogoona ebich beddetone getone. And doye kexon keella geno, haggire haggire ikkine kuxon giijjemmo noone yaanno beeto. Ebino giijjemmo noone yaanno yamimmona, gijjo wodde yaapho yecha and noone getone. Ebich amoone, gaannechina'o, hin shiijjeroe toommoch, shuune beeti shuune toommoch, gaawe gallaame shalligo yechiti gaannechina'o, gijjona noon boono deggimmo gaata, ariyona noon boono deggimmo gaata. Shiijjere toommoch, shuunoch no qanniti qoodoyich, noon boono degi gaata, no shappo boon ceechi gaata, gogona shiijjeroon uumiire, shawee heeneyoch tookkire kechemmo noone. No ibbaatit doyechi shiitina'o, boono immit qoyitoona, doye kexo immi beet doyo, boono bushisheena'och gaawe xebbo tunetoyich, ebiyo kuppe bi dabbemmoch shalligichiteetam. Hin doye kexoch beeti doye immi hinnoon taciinnemmona, oogetommon galletimmona, bushisheena'o gibira gabbotu neresh boonoshichi, gaawe shuriyona boonoshi kechemmoch. Boonoshi enge shaddo gaaweto tunemmoch, shuune beet shuuno oogetommon galletimmone, ta busho toommoch ooge shaddo ciinnet. Doye kexona beet gaawe shaddo beetone, ta bushe kexoch magibi hammemmona gaawe shuriyone bi bekkiya beeto, hinish beet moyo gaawetone, dojjechina'o gaawechine boono bekki beeto, ebich ta bushe waane ta beqqa beet moyina'o gulla, taacho gaawe merekkimi moyina'one ta degena beeto getone. Ciirocha gaawe daachon koberit doyechina'och wejjemmi shafro gawatetam. Mumona wayya, wabete yole, muddodo shitta, shittoe oona, echona nappa, shunnoe Gawat dubbiyoch Qondi battifatti daqqe hospitaale gofo tooce diiriyona boono imiron qoyto immit kitamte beechina'o gettete. Hospitaalo maccoch qaawimmi iwe gaacoon imo hakkeemmoch beqqim kuxo ubbi doyet degona baariyonun geddemmocho echetata. Biruktawit Biraanich dakkubeta. Iwe gaaco bulli macceena'och qaawimo tunetoch Qondi hospitaale gaaco dubbiyoye dakka gutte dubbe macce kuxina'on gaaccim hospitaalone. Kitamite beechina'o gettitommon ebe aaf katinoch hospitaalo aallona, wodde asheena'ochi kasho aallon gettichi and hospitaalo diirona, boono imron gettitete. Diirona, hibretesebo oogichi ine bi imiri beeto. Ooge imiro ebo mene imiraari aachon. Gutta shiijo mene nooch. Oogicha ane no imirito. Bi guttera gona shuuniyaano yagi biyaana. Woddo azzanano getta in biltsiginne mangisto kontraktere na'on aafis zegimtenyotune gubbi geechi beeti na'on kichichina bare are wulo kuxxi baron geddi ina shuuni biyaana and hospitaale qanno woddono imirkite. Tunaballi gin hospitaalo qannoona imiriyoonalli hospitaalo qaawi moyina'o ceenanna'one. Bi maxxani moyina'o, qusaaquse qiico, hikkiminne maggalgee qiico. Aro shuunemo saratenyo amo qaxxare ambeete, eboshi ceenooch ba qolle hona taatoon, hospitaale marraqeo oogichi inane noobi imirki beeto. Shiichoona gawaatti genno, geeshi genno, saayilem genno, ubba nallefo gurmaasho, ubba geeno hayimaaneete gibenechino bulla waama hin qondi hospitaalo diireeta waama imiritone yaabeet wochone ta beshiyemmo. Aree hilloochilla hin hospitaalo keejje dubbiyoone bi gaacci beeto. Keejje dubbiyo baattuniyaan beetana no giyo beeti Oroomiye killilo beeto hiniiche bi gaacci beeto. Ebix inde, ebix nallefo, ebix macco gaacheem hospitaalo tunet qoodooch waama imiritone yaabeena. Ebi aafilla hiniiche inde no hammi, xif neqefech inde hamma, biyecho hammi, gommirtoona, qiti beechet mooyon, hin hospitaalo diiriyo, nooch ooge imirooneena, waama imiritote iben mooyone beeto. Ebi aaf shimi gooroona indeena'ona nallefeena'ochi qitoon kettiyooch ooge heenecho tuno biriitete. Ebi aafi hospitaalo wohona, hammi akkamiyooch hakkaanoon, bi akkamemmo gaata wodeeshin meeti nox boo ciitone, meetin deeqqitiitine, meeti woddoocho giitone, taato bi qelloono woddo giibeetone, hospitaalo hinich aalloona, taato bi qelloona, kisaaroon, kisaare gaachchete, maano kisaare qoode xiqqoona. Ammona ebama getone, hiniche wodeesh genno, hiniche hospitaale aalloona, Boonga daanebeet, indeech kechi beet gijjo, shawooch oogen limaato deeweshone. Kaffitenya limaato shuunesho, hara Boonga, hara Boonga, hara Boonga beeta, heeyoch keejja awudda ambulanse malaalase beeta, aro kechi beet naafxo, aro kechi beet shufeere aballo, woredoon, worede taatoon, dubbe taatoon, hayloon miixi bede bi yagito. And hiniich ba hospitaalo diire beeto ina, ame irtolla aalle, macco wodite, hala taato kashete, macce cookooche nuuna taato kashete, macco cookooche kashete, biyemmo kasinuna akkame i wodiye inni imneto taabbeete. Bi daggooch beet qiiconotta, no taato beegaata, no paarti, no biltsiginno beegaata, aro beet qiiceena'on no ceechi ina, no indiyo hiniicha shimo hakkiya, no biye beet gurmaasho tunaba, nallefo tunaba, gaache ina, no hospitaaloocheena, wodo hakkiyone iben moyone ta ambeeto. Bariqi huwano beshemmona teknoloji gaacoona iiqechi showaashoon hallooch kotteti Itiyo Kooders harchiyoon kuphi dabbiyo qaawummo tunoone Kafi guude qejo harchita. Beshet baajete natooch icheti Itiyo Kooders harchiyo gawaatoon guude string komito qoppata Kafi guude taate dani Moshe Korekexo, kichit hanooch Amanil Hayli. Ihaatiyoon yaabet guude illeeq eejjechinoona gamiye yaabe wulleeno doono Demmellash Nigusi. Showe daqqoona kottet Itiyo Kooders harchiyoon kuphi dabbiyoona teknoloji gaachoona iiqet showaashoon hallo qaawihe iton. Showe daqqoona taato deewit ebi harchiye gaboon toociyooch ubbiyoona shuunemmocho shalligichiton. Guude industrina innoveshine yaabe wulleeno doono Teferi Taaddes bo qoodoona teknoloji gaachoona kuphe showaashoon halloona ubbe kaattoona dicoon koberiyoona toophe yecho tuno qaawihe iton. Doono Teferi Taaddes daakkoona Itiyo Kooders harchiye immi hinnocha bekket irteena'on biishoona waammooch daachech gawaatoon deewooch shuuneemmo tunoono biriton. Xoobocha beshet baajete natooch giit harchiye immi shuune gawaate riporto giddetoonti motuniita ihaatiyo giit. Guude daqqoona 12,823 gurmaasheena'och harchiyo imooch yama andi beddaha 2,221na'o baach Itiyo Kooders harchiyoon daammi beeto tuno birete. Harchiyoon qoodee qanna bekket irteena'on biishooch shuuraarikkoon gedoona koonjo immi shuuno qaawummo tuno malleteet. Qihee yeshooch daata servere beemi qayo, interneetoona ceeche kuxo, kupqihoon yechi shafire beemi qayo eboomono daqqi daqqoona beet yaabechina'ona qoppechina'o koonjo immi qayo bekket harchiye tollena'oche indindena'one gettet. Ogetno dabbechina'ot Kafi televizhine kocoche saato bedaachano giddetane nawo damba qacha ittoshi dabbitone bono shaahe beto hanone yabona belacho belay tokka yagit gallay miyagotno.